Di zaman pembaruan banyak perubahan. Dengarkan hatimu, dengarkan sikapmu. Ma' cè' kotor kan motor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boh, ma' bân ra? Mending soghi gue lagu lah. Pèng di marang? Anu motor. Tengnga bulân kok, Bani Iqbal. Ma', bro, nang mendara. Dâ'emma, sapèda. Anu, terus sehat, geng. Jadi, mon lora harus sangaja di masyarakat. Waktu berolahraga di sekali, malah sehat. Mulai taon tawa caca tuh, ya? Minal aidin faizin, ya. Iyâ. Lahir batin. Lahir batin. Èncèn ko' lahir bâtèn. Apa lahir bâtèn? Bâtèn. Coba. Bâtèn. Tapi kan lemari apa saja? Ya, ada nama apa? Usaha apa bâtèn, Rako, ke? Oh, cina aja cara bâ'na maknai dogma agama dalam kehidupan nyata. Soro beli mobil nga' rèya. Oh, orang Roma, wana tingkat. Apa lena bâtèn, kok? Anu, ya. Aku nggak main, ro. Saya kalau main kompolan, kan akanan mau berkompolan, saya sabbhân, ro. Pernah lah, saya laksanakan satu kali. Keceng lancèng, lancèng, ro. Iyâ, bani gas lancèng. Gas lancèng. Gas panceng. Pokok lancèng jadi. Iyâ. Gabungan silaturahim Bhuju' Lancèng. Ènga', iyâ, kan? Iyâ, iyâ, ènga' ko'. Terus, Bun, siapa hadir, Bun? Insyaallah, engko' Bun soghi, sing nggak beri contoh sebagus. Engko' ya, nah, saya berradikal nih, sakonè' itu kan ta' rapa, yang penting pangèran lah pada Allah. Jhâ' na' iyâ, Bun, ini generasi kelima. Kita betong toron dâri bhuju' Lancèng. Usaha padâ laèn, ikhtilafu ummati rahmatun. Iyâ, ro. Seperti aja tokaran. La, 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 hadir. Bun dhâddhi panutan. Ini kok ada saya? Atau aja belum? Lah, ini udah tamoy. Ko' sèn molaè bâri' tamoy malolo, ah. Molaè Surya kok kropres raya, dia molaè bâri' ko'. Ini kan Bun bis, ini kan Bun bis. Iyâ, tadâ'. Yuk. Iyâ. Assalamualaikum. Ya, tak lagi, lah. Enggak, kok terus, ya? Enggak, sukunya nih membara, Bun. Ya, tenang lah. Spray dikit. Allah. Duh, mana kan ta' ghellem dâteng lagi si Abon hari ya. Loh. Dâ'emma, Gek? Apa ndak kayak tujuan kayak me' nyantos bi' orèng bârâng, kayak. Kan yang gue ya bi' orèng bârâng, kan. Yang mobil ya ala sikat siapa? Ini kok ala. Anu tujuannya. Kalau gue telepon ya orèng, enggak. Yang gue yang bolang, lah. Tujuan, tujuan. Rumah guru orang aja. Bukcar pelajar gitu. Nah, ini bisa mati hari. Iya ya. Tapi kalau aku nggak ada iyâ, mungkin. Soghi. Ta' dhâddhi orèng soghi, terro dhâddhi orèng soghi, dhâddhi orèng soghi, tapi kalau aku. Wah. Sambil ngantos sopir lah, belum datang, belum masuk sopir ya. Apa? Apa ya? Pemateker aku still bos dari yang nyambut tas sejak si mak gerak setiap pegawai boncong sejak si boncong ya terus panggil ya men Malah Apa, Cong? Ada. Dem, paman Rum ya nelpon lagi, Bro. WA. Duduk sinyal lah. Masang wifi lah gue. Siap. Iyâ, ma' nyaman. Nyaman ini. Aduh, kena ngodek pun tawana pèssè sè bâdâ. Ta' iyâ. Terros orèng sono kok sè dâpa' ka mandhâmma. Halo. Èngghi, èngghi marèna. Langsung ka kon biyân marèn ghulâ, ghi. Èngghi, ghuru sè èngghi, pon. Èngghi, nyaman. Èngghi. Siap, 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 laksanakan. Duh, duh. Pa', bâdâ kontak ya, Pa'? Dâ'emma, Cong? Wah, kontak, Cong. Ya, anu, Pa'. Ya, ko' èsoro Man Mat Sunaga, soro nyebbhârraghi undangan. Undangan apa, Jâ? Undangan ngibâne. Undangan keluarga, ro. Sè makompol keluarga. Mat Sunaga, tarètanna bâ'ân, ro. Iyâ, iyâ, iyâ. Engko' ghi' buru. Bâdâ lora ambu ka engko' dinna'. Jhâ' dhâddhi kompolan bani, can. Ma' satèya bânnya' ngetrèn kompolan bani, ma' ta' mowang-mowang pèssè. Arapa acara jiyâ, bâdâ ghâbây ka acara dâ' ma' tadâ' pèssè. La, ta' osa la. Enggak, Pa'. Kong ghuru ta' sakola, bâ'ân. Kong ghuru tao nyarè pèssè. Bâ iyâ, Cong. Ngibâne arèya, Pa'. Penting. Iyâ, iyâ. Iyâ, ca'na bâ'ân. Engko' ta' penting, Cong. Lu tao ko' sè ngoca' èbâghi enjâ', ko' entar ka Mat Sunaga rèya, ko' ngènjhâma kontaka. Iyâ mon ta' èbâghi ko' ajhâlâna soko marèna. Iyâ mon sako pribadi ko' èman ka bâ'ân. La, la ta' osa, Cong. Nyarè pengalaman sè, Cong, ko' bânnya', Cong. Kalowar ya ngapan ya? Arè la soghi ngarè karena pengalaman, Cong. Ca'na kana' bârâ'na rowa, Cong, ko' lambâ' ghi' asakola. Experience is the best teacher, Cong. Bâ iyâ, ro? Mara ya, ko' lo ka telepon Mat Sunaga rèya. Bâ iyâ, Tin, la ta' kabâlâ, la ta' èbâghi bi' eppa' kowa. Kowa soro nyarè pèssè bi' eppa' kowa. Mon satèya mon orèng soghi, Cong, èkaèrè bi' orèng. Ètoka bhuto la buktèyaghi. Ponapa ma' lor dâ' ma' tadâ' pèssè, ghibâna cara apa jârèya? Ngibâne rèya, Pa', penting, Pa'. Tan-tarètanna bâ'ân dâggi' akompol. Iyâ, iyâ. Engko' bisa tao ka tang keluarga. Iyâ, iyâ. Nga' rowa, dhâddhi bâ bânnya' polè. Dâggi', Pa', bisa, "Oh, tang keluarga rowa, ya, tang keluarga rowa, ya." Iyâ, iyâ. Iyâ, bânnè, Pa', ghun apa malolo sè èkarjâi dâ' iyâ, ro. Nyaman. Engko' la kuliah, engko' la sakola, ko' tao dâ' iyâ. Ngibâne rèya penting. Bâ'ân ngoca' dâpa' ka mandhâ' emman, pengalaman-pengalaman, pengalaman sè dâ' remma jârèya. Dâpa' ka dâmma'an, rèkengnga, iyâ. Engko', Cong, engko' molaè bâ'ân ghi' ta' ngandung, engko' la dâpa' ka Saudi, Singapura, Malaysia, dâ', tang-tangan. Ma' tao, iyâ, Cong. Ongghuwân jârèya bâ'ân dâpa' ka Saudi, dâpa' ka Malaysia, dâpa'? Kèng pas anu apa bâ'ân? Siyah, mara dhuli. Apa? Nyarè pèssè, Cong. Nyarè apa polè mon ta' nyarè pèssè? Kaangghuy bâ'ân bân emma'an, malè ngakan, malè kennyang, dâ' iyâ rowa. Malè asakola. Iyâ. Abbâ, can sèngko' mè' entar ajhâr. Wah, bun, pamundhuk bisa ta'? Kan ka Saudi ka apa? Iyâ, ko' pengalaman sè lebih penting, iyâ, ko', iyâ. Lala, tin, ta' èbâghi, yang ko' kabâlâ ka Mat Sunaga, cè' tang kaka', iyâ, kabâlâ. Dinala, maksud ta' èbâghi, mangkat ko'. Iyâ, iyâ, iyâ. Kenceng apa? Ah, mon na'-kana' sadhiyâ. Ma' enjâ' èro-soro, butuh pèssè, ta' bâdâ pèssè. Huh, cuk, saèng bânnè tang kepala, tang kelem lè. Cuk, guna. Lho, lho, anè bâdâ. Oh, ma' mon bâ'ân. Abbâ. Binè', binè', ghun. Dâri bâdâ, ko'. Bâ'na ma' la ghurâ-maghurâ malolo ka ana'na. Cè' panga' rowa, ra. Marè palemma samara. Iyâ, bâdâ kamar mara. Iyâ, mon bâ'ân jârèya. Apa? Nyabura polè. Bâ'na marèna palemma samara. Wah, ambu, ambu, ambu. Mara, iyâ, sera, mara, iyâ, sera, mara, iyâ, sera. Bâ'ân rèya. Pas sampèyan pamarè, Mas. Jâ' ghi' la bânnya' cacanè binè', yâ. Ana'na la bâbâtto' ghi' lako nga' jârèya malolo. Adu, ambu, ambu, ambu. Assalamualaikum. Ya, warahmatullah. Lon, Cong. Lon, Cong, lon, Cong. Apa, Cong, ma' ko' sè cè' ngangsorra bâ'ân, ma' katon sè tabâng patè? On-laon mon ajhâlân, dâgghi' ta' bârângka' bâ'ân lagghu'en karè sè loka'a. Engko', Man Mat, lesso, Man Mat. Iyâ, iyâ, apa? Engko'. Apa mara? Kabâlâ. Ajhâlân soko, Man Mat. Iyâ. Bi' tang eppa' ta' èbâghi, Man Mat. Sepèda, ko' ngènjhâmâ sepèda ghi' bhuru, Man Mat. Ta' èbâghi arapa, Cong? Ta' èbâghi arapa? Ya, iyâ, sè entara dâ' enna' ro ta' èbâghi bi' eppa', ko' la ghighirin ghi' bhuru. Jârèya bârâng parlo, terro tatemmowa bân keluarga, terro tatemmowa bân kaka' bân tan-tarètan. Dâ' remma ra eppa'na jârèya, ma' pa' guruna satèya. Duh, ta' ngartè ko', Man Mat. Duh, saporana ko', ya. Marè, ya, anu, undangan sebbhârraghi, dinapa tolos jârèya, acara jârèya. Ya, eppa' rè ta' maghi polè rè, iyâ, Can. Iyâ, dâ' remma? Ni-bâni rè, Can, ta' ollè, Can, eppa' rèya. Ta' rèng pas. Jârèya noro' aliran sè dimma? Anu, Can, Ma. Apa, ro, Man? Pentingan pèssè, Can, Man. Iyâ, pentingan pèssè tèmbhâng ni-bâni ro, Can, eppa' ro. Dipaherrèkèn pèssè kèng sepa segalanya, ranjing mènè nga' jârèya, ongkon. Palèng kèng sala èdhing. Ni-bâni paherrèkèn ni-bâni, wangara. Dhâddhi paherrèkèn ni-bâni orèngnga kompol. Bu, ta' tao, iyâ, ko' la ghi' bhuru nyèpaghi data-data, apa. Ah, iyâ, mara, ko' cè' pentingnga, ya. Mamor Tèmor ro ka lèma' orèng. Iyâ, terros arè lèma' orèng. Iyâ. Bisa. Arèna Pa' Sangar, ya. Tongna Pa' Tampan. Ya, arèya bhâlâna arè sano. Tello' arèya? Iyâ, è dissa', iyâ, katello. Iyâ, katello. Bu, ya, ko' paggun ta' nyaman atè, mara. Bu, jhâ' saèng bânnè tang eppa' ro, ghi' bhuru ko' la marè, la. Bu, jhâ' saèng bânnè tang eppa' ro, ko' nganè eppa' polè, jhâ' saèng bâdâ pèlèyan eppa' ro. Tapè ta' Tong, duwâ', tello', kan. Tapè sebagai orèng towa paggun, aku saya dihormati, paggun. Tapè jârèya usaha bâlâi ka orèng towa. Mon cè' la ta' bhender jhâlânna, ta' loros, usaha paggun, usaha padâ. Payu engko' nolong namaè nga' dâgghi' la. Oh, iyâ, aro, iyâ. Koca'na tang tarètan dhibi', dâ' iyâ, ya. Dhâddhi makè eppa' usaha bâlâi kèya, ya? Iyâ. Oh, iyâ, mon cè' la ta' bhender, paloros dhi' rowa. Iyâ, iyâ. Dimma, dimma, saya tang undangan, tang undangan. Iyâ. Ko' langsung mangkat, ya. Ko' ngènjhâm sepèdana marèna, ya? Iyâ. Dina kontakka bâdâ dissa' la, bâkona cekkan sepèdana. Iyâ, iyâ. Iyâ, ya, undangna, ya. Iyâ, iyâ. Ma, iyâ. Bân catetna, ya? Iyâ, iyâ, takèr balpènna rosak, ya, takèr. Dhârina sè cè' kabhuruna kèya, oh, barang nèser ka bâ'ân, ghi' bhuru ngangsor. Iyâ, wah, sina, ma' lekkas rowa. Rè kan penting, rè, polana. Iyâ, iyâ. Ko' desa, ya? Iyâ, iyâ. Kalangkong, Cong. Olah, Cong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ma' ko' amèmpè dâ' iyâ, rè. Pertanda apa rè, Bu, ya? Ma' pas amèmpè dâ' iyâ, engko'. Dâ' remma. Cora' pertanda jhughân, cora'. Jenengan, Ra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bâ'ân, Ra. Bâ'ân, Man. Buka mata, Mat. Aduh, lesso, tèdung gini. Mara, mara, anu, Ra, ya. Ayo, Mat, Mat. Iyâ, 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 iyâ. Tuh, ada ya. Wah. Tèdung di belakang. Apa sih tadi jadi kelajar? Orang yang soghi ya magaya, Bang. Enjâ', bânnè ya magaya, Mat. Ngit. Kelajar belum ngap. Tang ngit coba ghi' bhuru, Man, nitong, Man. Anu, ya, na'-kana' ta' belajar mau nanti. Kèng apa kok saya laku, Mak? Ada ya molen, ada ya molen. Oh. Kon mangkana cè' payana sè alako malolo samalem ngara ya. Iyâ, ta' osa arowa kabhuru nga' jârèya. Penting la, anu, nyambi sè bhâghus dâ' budina. Anu kok, Ki Guru. Ma' pojhur padâ bân tang tarètan. Iyâ, kan? Pas arèya. Lo, sebelum bercerita, roko' ghâllu, ini belum roko'. Iyâ. Kok kaloppaè ta', Meng? Iyâ, lah, sekarang. Mi' ghâgghâr, dâgghi' jâ' ngabbher polè, jârèya, Pak. Mai kenalè, jârèya. Engko' nèser kapan koca' ka tang tarètan. Ghi' buru la, jâ' tèdung, na', sebelum bâ'na dâteng. Iyâ. Ko' amèmpè, oh, ampon orèng bânnya', orèng lo la maso' ka sowarghâ. Iyâ. Sedangkan engko', bân, ghi' bâdâ è lowar. Engko' orèng nyongkol mobil tang Alphard. Tang Alphard rowa engko' èsongkol. Iyâ, terros. Pas aghindhu ngettas rè ko' asè pèssè, la asè emmas la bâdâ kèya, dâ' La iyâ lengkap, cè' molaè. Lengkap. Iyâ, iyâ, iyâ. Engko' rèya ta' èbâghi maso'. Jiyâ potè jiyâ orèng. Ta' èbâghi maso', polana Bi' orèng sè potè, ta' apa èbâghi maso'. Orèng, apa-apa ko' ta' tao jiyâ. Polana ko' ta' andi' tiket, Man. Oh. Arè apa, pertanda apa? Apa rèya? Tanda apa rèya? Sossa ko'. Alhamdulillah. Bâh. Ma' apa alhamdulillah, jhâ' ko' amèmpè sossa rèya. Jadi, ya. Ra. Bhâghus, jiyâ. Jiyâ pertanda bâ'na rè èkanèserrè bângaseppo. Kan bâ'na mèmpè nyongkol mobil ghi', Bro? Iyâ. Jârèya tandhâna bâ'na rè kona pèkkèrra urusan mobil dhunnya malolo. Bâdâ dinna' rè, urusan dinna' rè. Iyâ, iyâ, cè' lakar ko' berrâ' ka tang mobil lo. Iyâ, bâ'na kènèserrè bângaseppo nga' jârèya. Iyâ. Pojhur bâ'na. Iyâ, engko' nyambhung sakonè', polana bâ'na koca' tang tarètan. Bâ'na jârèya sè amèmpè bânnya' pèssèna neng di-budi jârèya neng bukit ka, bâ'na emmas neng è dinna', arowa bertanda mon can ko', bertanda jârèya dhunnyana bâ'na sè katèn. Sadhâkaèn, keluargana ro pèkkèrèn. Dâ' iyâ pasakola, pakuliah, dâ' iyâ. Mon can tang pèkkèran can ko' jârèya, iyâ ta' tao mon can bâ'na. Pokokna la jhâlâna bâ'na la jhâlânin, tempatta la tempattè, toju'in la toju'in dhibi'. Pokokna la sè katèn anu, sadhâkaè pèssèna. Pokokna neng jârèya, arè berrâ' neng è di-budi jârèya, mèkkèrè keluarga. Iyâ, ko' nèser polana, wahai tarètan. Satèya bâ'na dâ' budi, la karè sè atobhâdhâ. La karè sè atobhâdhâ dâ' budi. La pas toguin, ka bhâreng lora rèya tanya'aghi mon sè ta' tao iyâ atanya ka ru-ghuruna ka lora rèya. Iyâ, iyâ. Iyâ, Mat. Iyâ la. Duh. Pola dâ' iyâ ongghu ta' iyâ? Ko' molaè neppanèna dhunnya malolo, ko' tang binè bân tang ana' tako' ta' ngakan, iyâ. Pas kaloppaè ka orèng laèn, ko'. Nah, jârèya iyâ, ngara ta' iyâ? Iyâ, iyâ, iyâ. Bhender, jâ. Jârèya kiriman logika dâri bângaseppo. Bâ'na rè palorosè jhâlân malè ta' lu bilu' malolo. Iyâ, iyâ, alhamdulillah. Berarti kan kènèserrè bân bângaseppo. Iyâ, iyâ, iyâ. Dâddhi mangkana dâri jârèya. Can bâ'na ta' èbâghi, ro, ana'na, ro, sè terro nyebar undangan. Iyâ. Matowan, dâ'. Iyâ, iyâ, pola jârèya polè, iyâ. Iyâ. Ta' karo sor ngangsor dâpa' kangko' ghi' burung ko' la sial. Dâpa'. Koca' tang panakan polana. Dâpa'. Sial, dâ'. Iyâ, ngangsor, waduh. Ko' sè ga' tebârângka polana sè entara kangko' polana ngoca' ta' èbâghi, bi' bâ'na. Berarti tang ana' rè ko' ghusèn bân ko'. Ta' rèng polana ghi' mèkkèrè, nèbâ soro bângaseppo, ro. Dâddhi dâ' iyâ, bân. Dâ' remma. Kan la bân la èbri peringatan bi' bângaseppo. Sè jârèya kala' hikmahnya. Molaè satèya bân, noro' kènè bânnè jârèya. Jhâ' pas bân dâ' mata endâ'. Jhâ' wibi mahabi. Bârâmpa sombhângna. Engko' bân bân rè kabbhi. Arè generasi yang diuntungkan. Iyâ, iyâ. Juju' engko' bân bân rè, ju' lancèng, arè orèng bhâghus, orèng soleh. Dâddhi mayu', agennya juju' yang ke kita rè jâgâ. Biar kita seperti beliau-beliau rowa. Ma'lè kita ghu'-lagghu' abhâreng bân juju' ka sowarghâ. Lah, ono bâ'na mèlè tiga. Pojhur kok ada yang mèmpè tadi. Iyâ. Iki manè. Iki manè iki. Juju', Pak. Iyâ, iyâ. Mara. Dulu, Macan. Kanggo, anu, acara arè malè berjalan. Anu, iyâ, pagghun bâdâ yurna biyasana pola. Pagghun bâdâ sombhângan malè pagghun ajhâlân kompolan. Bârâmpa sombhângna? Sèkettan sombhângna. Sèket èbu? Iyâ, iyâ. Sè bâdâ. Engko' lo. Jadi iyâ bâdâ. Berapa? Sèket. Sèket ghun ngala' jiyâ, sè biru jârèya, sè man-èman. Konco'on ghun karè soghi. Entos dulu, Pak. Hati yang mana, Pak? Iyâ, Bang. Iyâ, iyâ. Halo, halo. Oh. Ah, marè la. Iyâ, èpènta satèya. Iyâ, konè'è yâ, ko' bâdâ tamoy yâ, bâdâ lora bân tang tarètan. Iyâ lah, iyâ. Berapa, Ki, Bro? Sèket, ghun, nyèwangaghi koncom ka rèng soghi. Adhu, yâ. Arè dinto kang arè yâ. Burung ko' nyombhâng arè dâ'.